Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se hari fo kaŋ gonda matukar muhimmanci. Hari wane wo, ay di no kaŋ iri wane ɲaaka fo sina boobo yaŋ i si faham nd'a, wo-din se ay ne iri ma ka ka iri wane ɲaaka fo sina mo hayandi nd'a, i ma si koy ka bora zamba nd'a dumi. Zama hari no kaŋ da bora mana kula nd'a, i ga bora zamba nd'a. Ifo no wo-ne? Zama iri bay kaŋ iri boro booba kulu iri ga selleeri day ka barmay. Han fooyaŋ ba itaji, selleeri taji no ni day. Hayo kaŋ cine ay go ga ci ni se wo, da ni mana te nd'a, da ni mana guna a ma boori kulu i ga ni zamba nd'a. Nga ci ifo? Easy Buy. Easy Buy, iri bay kaŋ sohõ kampani yaŋ go no, wala iri ma ne boro yaŋ go no kaŋ i ga te Easy Buy. Ni ga ni koy selleeri taji, ni ga ba ra, ni wane nooro si kubay, ni ma bana jara, da ni du handu kulu i ga ci ni ka ni se kayna kayna, ni ga bana kayna kayna ka ni ma selleero bana nda kubandi. To, inshallah, wo-ne wo, araŋ ma du ka bay mate kaŋ cine da selleero din gonda Easy Buy kaŋ ni ga ba ma day, da i na active a boŋ, mate kaŋ cine ni ga te ka bay. Zama Easy Buy din, a ga hin ga te ni ga koy ka day itaji daŋ yaŋ nango kaŋ i na neera ni se. Wiiza Easy Buy no bora na te ka kande, a ma neera ni se. Da a na neera ni se mo, ni ga goy da handu fo, ihinka, ihinza, selleero i ma a bloquer, a si hin ka hay kulu te. Kala i ma ne ma koy ka nooru bana, kala da ni nooru bana ka koy kande feeri. Nooro mo kaŋ i ga ne ma bana han fooyaŋ, haya kaŋ ni na selleero day bumbo, waŋ kaŋ i ga ne ma koy ka bana, a ga ba da yaadin. Ni di bora koy na ni zamba, ni si bay mate kaŋ cine ni ga te mo. Yaadin ga, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine wo-ne wo, ba selleeri taji no ni koy day mo do, hari kaŋ ni ga guna, hala a yaadin selleero din gonda Easy Buy, wala a sinda Easy Buy. Ifo ga ci Easy Buy? Garaw. Hala selleero din i na garaw za da selleero din, wala i mana za da, inshallah, nga no iri ga cabe araŋ se. Kaŋ ni si ka Easy Buy mo, application yaŋ go no kaŋ boro ga hin ka garaw za da, zama alal misali, iri ma ne ay gonda PalmPay. PalmPay wo application no kaŋ i ga garaw za da. Za boro na garaw za da, security plugin wo din i ga a on ni se. Za i na tunandi, da ni mana ni garaw bana, i gonda daama kaŋ i ga hin ka ni selleero kile kaŋ ni si hin ka hay kulu te a ra, kala da ni na ni garaw bana doole. To, inshallah, araŋ ma du ka waadu wo-din yaŋ dumi se. Ba ni koy selleero day do, ba itaji no, ma tunandi ma guna ka di hala wo-ne wo security plugo wo si a ra. To, mate no ni ga te ka wo-din guna kaŋ i ga ba? Sohõ ni ga furo ni wane parametro ra ya-cine. Zama hari wo-ne, boro boobo i go ga i zamba nd'a, i si bay. Ni ma furo ni wane selleero parametro ra. Da ni furo ni wane selleero parametro ra ya-cine, ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ security, neewo ma furo a ra. Da ni furo security, ma ka nangu kaŋ ni ga furo, ni ga di i ga daŋ device. Yeah. Sorry, I shall see small palm oil. Yeah, the rubber sef. I want to be your leg. Na play with the play my leg. No any palm oil. Sorry. Yeah, the rubber, man, I just small. Hey, yeah, you dey gbadun. You no wan dey use your hand press phone again. I guess something I dey do. Yeah. Oh. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di, ni ga ka nangu kaŋ i daŋ ni se device admin apps, ma furo a ra ya-cine. Da ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ ni ma guna ka di neewo nangu kaŋ ni ga security plugin neewo. Sohõ wo-ne wo, za ni to ka di a ni wane selleero ra, to, ma tabbatandi kaŋ selleero din garaw go a boŋ, wala binde application go a ra kaŋ ga garaw za. Da ni furo neewo, da ni mana di wo-ne wo, to, kulu ma tabbatandi kaŋ selleero din garaw kulu si a boŋ. Amma za ni di wo-ne wo ka ni wane selleero ra, to, kulu selleero din ma mooru, ma sanday, ma ne i ma ni no afo kaŋ sinda wo-din, inshallah. Inshallah, haya kaŋ iri ne iri ma cabe araŋ se. Sohõ iri wo, iri wane wo araŋ ga di a, zama ifo se iri gonda application wo-ne wo, iri bay ga garaw za a ra se no araŋ ga di wo-ne wo. PalmPay wo nga ne wo-ne wo, wo-din ma ga se no araŋ ga di. Fahim? Ok, inshallah, nangu kaŋ ay ga i bi da ga hayna, sohõ no ay ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi.